Суалалъе жаваб изе МухӀаммад Алохарай. Диналда жаниб гӀолохъабазул бугеб кӀвар, ислам цебетӀезабизе гӀолохъабазул кӀвар букӀаралъул бицин, амма мун суалха, гӀемер халатаб додинал, вацал. Гьеб гӀакълу хӀисабалдаги кӀвар бугеб жо букӀин ккелъ гьалеб жо буго. ГӀолохъаби тарихалда жаниб кидаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул заманалдаса байбихьун, гӀолохъабаз бачана исламалъул кӀудияб иш цебехун кинабниги, гӀолохъанлъиялда, жаналда, бажариялда хурханщинаб гьез гурони лъицаха бачараб. ГӀали, радияллагьу гӀангьу, дов ГӀамру бну ГӀабдулвуддгун данчӀвараб заманалда гьедин гӀолохъанчи вукӀана. Вихьун дос абуна: «Ле, ГӀали, мун жиндир гьудуламасул вас, дун нахъвилъа, гьедин мун чӀвазе бокьун гьечӀо. Нахъвахъин», ан гурхӀулукъан дов тушмангицинха. ГӀалица чӀван реханцин дов, радияллагьу гӀангьу, гӀолохъанчияс, цӀинихъ сумар гӀолохъанчияс. Гьедаса байбихьун тарихалда гӀолохъабаз дин, вацал, бачана. Аллагьасул аварагасул хӀадис буго. Къиямасеб къоялъ Аллагьас ункъо жо гьикъула чиясда: жиндир гӀумру киб ос хвезабураб? ГӀолохъанлъи киб ос инабураб? ГӀумру гӀаммго гьикъаралда чӀечӀого, гӀолохъанлъи хасабун гьикъулеб, гӀолохъанлъи киб, кинан инабураб дуцаян гьикъулеб Аллагьас оста. Ризкъи киб дуца, магӀишат, яшав, гӀарац, цинги киб хвезабураб, ризкъи щиб гьабураб, дуда лъараб жоялда дуца щиб гьабураб? Лъиман лъалищ дуда лъараб жо чиясда илан. Гьединлъидал дугьалда цо гӀолохъанлъи гьеб буго чиясул, гьедин цоги хӀадисал ратула, нужеца ворейилаха щуго жоялъул гъанима босейилан, пайда босейилан щуго жоялдасан, гъолъул гӀаксияб щуго тӀаде бачӀиналде. Гьезда гьоркьоб буго, ворей гӀолохъанлъиялъулго пайда босей херлъи тӀаде бачӀиналде. Цинги херлъиялъул жиндирго къадру, бецценлъиги букӀуна, гъолъул, гъолъ босулеб жо батӀияб букӀунаха, гъолъ бацун жо хӀикмат, мудрость, цинги малъа-хъвай букӀуна, гьабулеб жо гӀолохъабаца гьабунаха кидаго. Гьелъие мисаллъун нилъеца бачуна, цинги цоги цо гьадин къиса, цинги цо асар, хабар, нилъелъала, рахӀимагьуллагь, Ахбердил МухӀаммад Хунзахъа. Кинабниги Шамил, мугьассисахъ варча гӀолохъаби гурищха рукӀарал гьел. Херал чагӀи нилъелъалаха, цинги къанагӀатгун вагъун бажарал, херал чагӀаз гьущинаб заман, гӀолохъабаца гурищ бачараб. Ахбердил МухӀаммад, нилъеда цинги гъоб тарихалда рукӀарал чагӀи, гъол цо батӀиял, батӀияб дунияласан, батӀиял чагӀи гӀадин бузукъун ккела, гъол цо маргьуялда ругел кинниги цо-цо нухалъ гьодин кколгун, нилъ гӀадал чагӀи рукӀана гъол. Гъодинаб цинги лъугьа-бахъин, дова Чачаналъ араб мехалъ, цинги, рахӀимагьуллагь, имам Шамил Чачаналъ араб заманда дос дова наиблъун тана Ахбердил МухӀаммадги. Цинги чачаназул рукӀана наибал Забидова, ШугӀайб вукӀана, Батак вукӀана, цинги Ахбердил МухӀаммадги наиб вукӀана. Гьанже дов Ахбердил МухӀаммад гӀолохъанчи вукӀиналъ, мисал, гъоба сат вай дуя цо яс берцин йихьулей, кецаб тӀехьалда дида хъван батараб жо буха, хӀакъ Аллагьасда лъала. Цинги берцин йихьулей досда цо гӀадан ячинеха, берцин йихьулей. МагӀна, гьадин чӀужу ячун лъикӀилан кколеб буго асда. Довго дов чачанав наибасда абулеб буго ас, асул жиндирго гьудуламахасда, божарав гьудуламахасда, гьадай цо гӀадан ячун лъикӀилан кколеб, чачанайха, жав, валла ячинегилаха, тӀубазе бугилан абулеб буго дов. Чачанас. Абизе буго, дица тӀубалеб дугьелъул ишин абун, инеги ун, цинги кинаб жо тӀубан, гьанже жакъа кигӀада букӀинищ хехаб, цинги жо къагӀидалда, мекъуде, шаргӀалда къараб къагӀидалдаха, магьариги лъун, цинги шаргӀалда къараб бертинги гьабун, осие кьолей йиго гъой яс. ТӀубалеб буго кинаб жо. Гьанже гъой, кида рекӀинан, гъойгун унеб заманалда Ахбердил МухӀаммад, гъой яс, гъой унеб заманалда гӀодулей йихьулей йиго жиндир бахӀарай. Гьасиги, гьелъул магӀу бацӀунеб буго, щай гӀодулегин, гьикъун буцин, гьикъун буго, щай гӀодулегин. Гъолъ бицунеб буго, жий йигила, гъов дуе жий кьурав, гъов кинабниги тадбир гьабурав, гъов чачанав наибасул, гъосие абун йикӀарай яс, жал цоцазе хирал чагӀи рукӀана, гъосие ячине йикӀарай чӀужу йикӀана жий, дуе цинги ячине бокьидал, гъос гъодин хӀал лъазе течӀого, щибго жо лъазе течӀого, тӀубан кинаб буго, дуе кьунилаха жий, абулеб гъой ясалъ. Ахбердил МухӀаммад вачӀунев, рахӀимагьуллагь, дов цинги наибасухъе, дой ясги нахъе ячун, чӀортоги бачӀунеб буго гъосан, жемараб чӀорто бачӀунеб буго гъос, чӀартил жаниб батулеб буго гъосул къотӀараб жиндир килищ. Гьаб бугила жинца гьалда хъвараб жо. Майда дурба хӀареги нахъе, Аллагь разилъагин ам. Гьего, гьединаб къиса бугин кев-кев цо-цо бецинлъи бала гӀолохъабазул рагӀа-ракьаналъул. Гьедин кев дас, гьединал гӀолохъабазул цинги наслу, гьезул нация, цоял гӀадамал ккола нилъ, гӀолохъабаца бачине ккеларищ гьадиналъувца, мажгитал гӀолохъабаца рачине ккола. Гьабунщина, бицанщина хӀалтӀи гӀемерисеб гӀолохъабазе бусараб бух. Гьанжениги цережан хӀалбисар, гъоб кинабниги хӀалтӀи чагӀазе хъарчӀезабиги, гьаб жаниб къачӀанчӀезабиги, кинабниги жо гӀолохъабаца бачине. ЧӀахӀиял чагӀазул батӀе букӀунарищха? Гъозда гьикъила, гъозда данбала, гъоз малъила. Нилъ гӀолохъабаца тӀаде цӀан. Буго битӀараб цо, битӀалъи гӀиллаги батула. БукӀуна цо ахӀмакъаб пикру, гӀадалаб пикру, догу Советский Союз заманалъул, заманалъ бачӀараб батилин ккола дида доб, дица доб херлъараб мехалъ гьабизе дин теларищин, кӀудияв гӀураб мехалъ гьабиларищин абуралъул бугеб, гьанжиги уйщила, кӀалал кколин ан, жиги-жиги рагӀула, саламатал чагӀаца абулеб, 15 гуйз, 16, 17 сон барав чиясда, кӀудияв гӀидал кквелеб бугила, жеги гьанжиги кӀал кквезе ккеларила гьасилан абулеб рагӀула. Гьеб мехалъ магӀна щиб, ахӀмакълъи гьечӀищха, ян вац. Щиб бугеб, гьев херлъизегӀан хутӀилин, гьев херлъараб мехалъ бажарилин абун лъица гьезда абураб? ГӀолохъанлъиялъул дуца воре пайда босе херлъилалдейин абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагас щай абураб? Дов херлъараб мехалъ бутӀ-бутӀ бажаруларо доб. Доб гьабизе ккола гӀолохъанаб мехалъ. Гьеб ахӀмакъаб пикру, васан, нилъер рацӀцӀалъизе кколеб. Бу гьечӀо нилъер, 49 сон баратаниги, 110 сон баратани, херав чиясдаги, жакъа живго тӀегь гӀадин вугев, гьадин живго бацӀ гӀадин вугев гӀолохъанчиясдаги хвел цо бакӀалда гьечӀищ? ЦохӀого манзил бугеб кӀиязда тӀохалда, досда гӀагарда асдаса рикӀкӀад гьечӀо гурищ доб? БетӀер бихьулареб гурищ гьеб бугеб? Цинги гьединлъидал гӀолохъабазе тавфикъ кьеги, жидеда Аллагьас тӀад лъураб жо буго. Цинги гьадинго, гӀалайгьи ссалам, аварагасул, цинги хӀадисалда батана, бугин бицуна цо гӀалимчияс: «Аш-шабабу раихӀатул жанна», гӀолохъаби ругила алжаналъул махӀ. Ай, алжан махӀ берцинарила гӀадамал ругила гӀолохъаби. Алжан босизе цинги къеркьезе ккеларищ тӀоцере гӀолохъаби? Гьез нух лъун гурони, гьелъие жугьутӀ гуна. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.